یہ ابھی مجھے فائیور کا آرڈر ملا ہے، 220 ڈالر کا۔ یہ ٹائم دیکھ سکتے ہیں، یہ صبح کے 5:15 ہو رہے ہیں، 18 فروری ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں 220 ڈالر کا یہ آرڈر نمبر ہے، اور اس کو ہم نے 4:36 صبح کے 19 تاریخ کو ہم نے ڈلیور کرنا ہے۔ مطلب، میں ویب ڈیزائننگ کرتا ہوں تو مجھے ڈیلی کا 200، 300 ڈالر کا کام مل جاتا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے، میں ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ میں یہ چھوڑنا چاہتا ہوں۔ ڈیلی کا 200 ڈالر، 300 ڈالر کما کے کیا کرنا ہے؟ مجھے کوئی اچھا مشورہ چاہیے، آپ بتائیں میں کیا کروں؟ اگر آپ کے پاس مشورہ نہیں ہے تو پھر آپ میرے مشورے سنا کریں، یا تو مشورے سنا کریں یا مشورے دیا کریں۔ آپ نے کسی بات کے اوپر طنز نہیں کرنا، کسی کو ڈی موٹیویٹ نہیں کرنا، کسی کی سکل کو ڈی ویلیو نہیں کرنا۔ لوگوں کو رسپیکٹ دینا سیکھیں، ان کے سکلز کو رسپیکٹ دینا سیکھیں، تاکہ آپ کے سکل کو رسپیکٹ دی جا سکے۔ اب میں ایک ایز اے ویب ڈیزائنر ہوں، فائیور پہ کام کرتا ہوں، غریب سا فری لانسر ہوں، ڈیلی کا 200، 300، 500 ڈالر کا کام لیتا ہوں۔ اب آپ کے خیال میں اگر یہ سکل میرے لیے صحیح نہیں ہے تو آپ مجھے مشورہ دیں، جو اس سے بہتر ہو میں وہ اسٹارٹ کرتا ہوں۔ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ یہ دیکھیں جو آپ کر رہے ہیں کیا وہ اس سے بہتر ہے، اگر نہیں ہے تو آپ اس سے بہتر کی طرف آئیں۔ اگر آپ کے پاس زیادہ بہتر ہے تو آپ مجھے مشورہ دیں تاکہ میں اس بہتر کی طرف آؤں۔ میں بھی تھک گیا ہوں، کیا ڈیلی کے 200، 300، 500 ڈالر کماؤں؟ آپ زیادہ کما رہے ہیں، میں آپ کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ کم کما رہے ہیں تو پھر آپ میری طرف آئیں، تاکہ ہم ڈالرز میں ارن کریں، یہ جو حالات ہیں ان کا مقابلہ کریں، اپنا سروائیول، اپنے حالات، اپنی فیزیبلٹی، اپنے سورسز خود بنائیں۔ کوشش کریں، زیادہ سیکھیں، زیادہ کمائیں۔ سلامت رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔